আজিকার যে আমার যে আহ্বায়ক, আমার যে বিভাদি সুজিতা রানী সিনহা, আমার যে মণিপুরী সমাজ কল্যাণের শাখার মহিলা সম্পাদিকা, যেতাই আমার যে সভার আহ্বান করিসে, এরে এহার কাজে উনি আমি তেইরে বপিয়া থাকাত দেনা উরি, কারণ আমি কিন্তু অপেক্ষমান ইয়া আছি তা যে আমার সমাজের যে শিক্ষিত মানুহ অনেক বিভিন্ন পদে গিয়াছিগা, ওতাই অপেক্ষমান ইয়া আছি তা আমি যে আমার বিভিন্ন, আমার বাংলাদেশের বাইরেও যে আমার অন্য দেশে বিভিন্নভাবে যে এত সুন্দর করিয়া তাঙি নিজের বেয়াপা কল্যাণ সমিতি বা বিভিন্ন বেয়াপার পাঙ্কাল বা অনেক আরো গ্রুপ আছে, গ্রুপে গ্রুপে অনেক আমার বেয়াপা তাই অনেক সুন্দরভাবে তাঙি গ্রুপ ওতা করিয়া তাঙি তাঙর উন্নয়ন, সমাজের উন্নয়ন করে নিতারাগা। এত সুন্দর উন্নয়ন করতারা, বিভিন্ন ধরনের উপদেষ্টা পরিষদ আনো হঙকরিসি। উপদেষ্টা মণ্ডলী শব্দর অর্থ নির্গতা আমার এই যে লক্ষ্মী থুম্বিয়ে মাতলো কথা আন আছে, যেতাই আমি যে এরে কিতা এই গাঙে এহান, এই গাঙে এহান করতাঙাই। ওতা ইলে তা আমি উপদেশমূলক জিনিস আন, যে কোনো অসুবিধা আন ইলে যে থক্ক গিয়া মাতানির কথা আন, যে লাসুয়াগো, মই এই মুহূর্তে মোতা এহার দরকার। বা এই মুহূর্তে মোতা এই অসুবিধা বা এমনি চাকরি আন মোতা, এবাকা HSC পাস করে বেলু, কিভাবে মি গিয়া যে কোন হাত মি ভর্তি ইলে মোতা সুবিধা ইতই, কোন জিনিসাত ভর্তি ইলে মোতা সুবিধা ইতই। এহান সম্পর্কেও এসারে আমি জেলা যদি আমি ওসারে গজর তা লিটারেট পার্সন থারাং, ওতা ইলে অবশ্যই তাঙিও নিংকরতাই যে এরে মানু ওরাং গেলেগা অবশ্যই মি হবা উপদেশ আনবি তো বলি। যার ফলে আমি ওহাত যানা পারতাই, আমি সময় হাত, আমি এসারে কেলিবাড়িয়া জেলাতা হাইতাঙাইতে। আমার সমাজে হাত লিটারেট পার্সন উনিয়া শব্দ আনা নাই। বকলম উনিয়া শব্দ আনা নাই। বকলম অগো এবাকাই মেট্রিক পাস। কোনো গরে শিক্ষিত গো। বা ন্যূনতম শিক্ষিত গো ইলে মেট্রিক পাস। কোনো কিছু না করিছে গো কুঙ্গো, উনি মাতে ওগো নাহানিয়া মেট্রিক পাস। SSC পাস করিছে গো, বা কিতাও না করি তেই, গরে কাম করি উনি মাতো নাংথে। কিন্তু ওগো ইলে বকলম শব্দ আনি যাতা মেট্রিক পাস উনি মাতলে করে। ওহার অর্থ আনি যাতা ওরে জেলা গই, গরে জেলা গই, টুকা আন লেখিয়া তেই দোকানগো যানা পারিরি, এবং টুকা আন যে কোনো সম্পর্কে লিস্ট আন করে পারিরি, বক্তব্য আন দেনা পারিরি, কথা আন মাতে পারিরি, কথা আন হারপা পারিরি, বক্তব্য আন দিয়া গেলাগা, এহার কথার অর্থ আন কি আন, এহানও হারপা পারিরি। এর চাইতে আর বড় কিছু আছে তা আমার সমাজে, জেলার এর চাইতে আর বড় কিছু নেই, যে জেলা তাই এসওয়ান আগু আছি তা আমি। এবং যে কোনো বিষয়ে যে আমার যে সাম্প্রতিক কালের যে আধুনিকতা এহান, আধুনিক এবং আমি স্ট্যান্ডার্ডিটি মেইন্টেইন করতে গিয়া যে আমার তা যেসব জিনিস লাগে, এই জিনিস এতার মধ্যে পরিষ্কার পরিচ্ছন্নতা এবং কিভাবে করিয়া আমি আমার সংস্কৃতি দরিয়া থইতাঙাই, এহার বিচার বিবেচনা আহান শিক্ষিত জেলা ছাড়া আর কোনো আমি পেইতাঙাই না। যার দরুন আমার এই যে এবার জেলাতা আমার যে বেয়াপা আছি এতা হাব্বি আমার শিক্ষিত মণ্ডলী, যে আমার এপারা আমি তিলুইছি এতার মধ্যে কিউট এবং যে আমার সবচেয়ে আমি মানে পারং, আজকে আমার নমিতা আহিছে, তারপরে আমার কৃষ্ণাদি, এরপরে এতা হাবি আছি যেতা নাংহানি মি পালকরলে দেরি রাখতই। তে হাবি আমি দেখি তা যে তাঙি সমাজের মধ্যে সুপ্রতিষ্ঠিত। যার ফলে আরাক ওয়ারি আন আছে, মি যেহেতু শ্রীচৈতন্য ভাগবত সংঘর মি খানি উদ্যোক্তা গো আছি হিসাবে আমার মোর ধর্মীয় সংস্কৃতি ওতা আমারতা যেন নষ্ট ইয়া না যাক, উনি আমি এহান দরং উনিয়া এরে শ্রীচৈতন্য ভাগবত সংঘ আন খুলিয়া, এতানো হানি ধর্ম ওতা হানি হুনো আকা, আমার মানু সৌ ওতা এবাকা লেরিক না চাইলা বালা, লেরিক চেতে চেতে তে গীতা হন গুণা আছে, হন হানি হান না বাসি। মি মাতুরিতা যে আমার গীতা হন আগেকার মানুহে মাতলাতা কিতা, উনি মাতছে গীতা হন লাভ করি তা গিয়া, ও তুলসী খেপান, বৃন্দাবনেত্ত আনিছি গীতা হন, গীতা সৌ হন, ওরে গীতা নিগো থুইয়া তুলসী পাতা আন দেনা। লেরিক অনতে আকু না নিকাললাম, কিতা কিতা লেখিয়া আছে না পাকরলাম। না পাকরলাম। কিতা তুলসী পাতা দিয়া মাথানা এতা। পাকরলাম, ওয়ান বামুন গো সারা পাকরানি না, না, হিনিয়া পাকরানি। আচ্ছা, বামুন গো সারা পাকরানি না, আর ওয়ান আগেকার মানুষ। হিনিয়া আহিয়া পাকরানি। হিনিয়া আহিয়া দে বাড়ি যারাঙ্গা না। হিনিয়া আহিয়া কোনো কামে যারাঙ্গা। পাকরানি টাইম নেই। হাবিলে দা পয়লাকার লাইন ওয়ান পাকরিয়া শেষ। অতে লাজ করানি অহান, এহান একমাত্র এবার এসুয়ান বিয়া আছে তা, যে মি উপলব্ধি হন, মোর নিজের উপলব্ধি আন, যে গীতা হন আছে তা, মানুহ মরিয়া নমিলে ও ইয়াত দিয়া তুলসী পাতা আন দেনা, আর গীতানি গো থুইয়া ওরে তুলসী পাতা আন দেনা। এই দুহান কামর কাজে আমার গীতা আন আছে তা। এবং এবাকাতে আমার এই যে ইস্কন আহান নিকুলিয়া, হারপিলে যা। এহানে যে এত প্রচার সুন্দরভাবে আমার মণিপুরী সমাজে যে বিভিন্ন বিধিবদ্ধ, দেখলাং তা কিতা, উনতে আমি অনেক বড় ইয়া বলতে আমার বক্তব্য আন, দেখলাং তা কিতা, উনতে আমার সমাজে আমি বিয়ান্ত উঠিয়া যে ঘর দুয়ার হুরলাং, যে নাই, ঘর দুয়ার হুরিয়া নিত্য যে কর্মহান করিয়া, আমি যে হিনিয়া হিয়া যে আমি তুলসী সেবাহান করলাং নাই। তুলসী সেবাহান আমার তা গুরুজনরে ভাত দেনার আগে গুরুজনরে চা করিয়া তাঙ তোমার আতর পানি খানার কাজে উনিয়া, তাঙর আতর পানি খানার কাজে উনিয়া, আমার আতর সেবাহান করানির কাজে উনিয়া, তাঙি পানার কাজে উনিয়া, তাঙি এহার যে পিছে দেহ লাগতে কিতা, যে লাইন আর মোটা মাতানি লাগতে, উনি ধর্মীয় এহান আমার তা কার্যকরী সভা, ধর্মীয় অনুষ্ঠানহান নাবে, যার ফলে মি এরে নামাছি। তবে আমার সংস্কৃতিহান তে কিন্তু ধর্মর উপরে ভিত্তি হিসেবে নাই, লাইন আর নাম আছে মোটা না। যেহা তিল যেতা তুলসী সেবাহান কররাং নাই, তুলসী সেবা এবাকা দেহরাং তা, এলাহান এবাকা ইস্কনে নিকালাসি এলাহান তে কিহান, ওতে তুলসী কৃষ্ণ প্রেয়সী নমো নমো। রাধা গোবিন্দের সেবা অধিকার, অধিকার দেনার কাজে উনিয়া, বুঝলে তা, এই যে সেবা অধিকারও লাগি, লাইন ওহান এবাকা যে আমার, কিতা? হরিভক্তি বিলাস, নরোত্তম দাসের হরিভক্তি বিলাস, এহাত তাঙি যে বিভিন্নভাবে যে বিশ্লেষণ করেছি, ওতা আমি এতা ইস্কনের মাধ্যমে এতা পারাং এবং এবাকা আমি দেখলাং এতা আমি আগে যে পুরানা সংস্কৃতি আমি করেছি অনই এহাত হাব্বিতা লেখিয়া আছে। অতএব আমার বংশ পরিষ্করণ কতহান স্ট্যান্ডার্ড এবং কতহান যে আমি ভাগ্য ধুনিয়া যে আমি এই বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এহাত আমি কুলে আদাইয়া উঠেছি গান অনেক বড়। সারা পৃথিবীর মধ্যে সেংপা জাত, সেংপা মণিপুরী তারা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী। মি একমাত্র মাতে পারো। মি মোর আহিও দেবা বেয়া না ধরিছে। এভাবে আমি এতা আবান্ত জিনিসই জাতি আমি এভাবে লেরিক তামকরে না পারছি। হাবিলে তা, এই দিক দিয়া আমি যে কোতেন সিনমি আছি, ওহান ইমপ্রুভ করতে গিয়া এবাকা আমার এই যে লক্ষিত মেয়ে মাতলো নাই, এই যে কনভার্টর বিষয় আহান, কনভার্টর বিষয় আহান, এহান কি যে এখানে তা একমাত্র মি দেহুরি তা কিহান, তে ধর্মীয় জিনিস পরিষ্কার দামি কারণ। হ্যাঁ, ধর্মীয় জিনিস এহান হুরকা কালেত্ত ডাঙর ইলে হিকতই। না, সবা করে। না, ওহান না। ডাঙর, ওহান পিছে। আমি ওসন আহি তা। লেরিক না তামকরিও। আগই লেরিক তামকরানি বা, আমার হাতে বামুনি কইয়া বুলিয়াও নাই। নিয়া বামুনি কইয়া ওগো এবাকা আছে বৃন্দাবনে দিতে যাও। যদি আগই বেগ ধরে, হরে কৃষ্ণ হরে কৃষ্ণ মাতিয়া, হ্যাঁ, তোর ওতে কোনদিন বেগ ধরিছে গো, ওতে বৃন্দাবনে দিতে যাও না। এরপরে তো তোর বউগো তে তেনাত পড়লি, ঘর দুয়ার দামিয়া খানি করে। এই যে ধারণাহান, বিভিন্ন ধরনের বদ্ধমূল ধারণা, তার তো আমি এবাকা নিকুলিয়া আগুলাংগা। সাংস্কৃতিক দিক দিয়াও নিকুলিয়া আহিলাং, হাবি বারাদে নিকুলিয়া আহিয়া, হাব্বি আহিয়া এপেই উমিসিগাতা। এই আমার নারী কল্যাণ গ্রুপে আইয়া বাংলাদেশে যে এবাকা আহিল নারী কল্যাণ গ্রুপ, এরে গ্রুপে আইয়া, এতা হাব্বি আগুইয়া, হাব্বি আগুইয়া আহিয়া খাসি উমিসিগা। হাব্বি। ডক্টর এসোসিয়েশন, ব্যাপা এসোসিয়েশন, হাবি এসোসিয়েশনে তা হাবি আইয়া রে, এরা আইয়া উমিসিগাতা। যার ফলে এবার আমি অবশ্যই আমার এই এহান আমারতা ফলপ্রসূ অইতই। আমি এবং 100% বুললে 100% খানি কমিতই, 200% মাতলে মাঝে যাবে, আমি লাগতো আমার তা আজকে ইউয়ান করানি থকিছিল। আহ্বায়ক কমিটি, আহ্বায়ক কমিটিহান তে করানি থকিছিল। ও তাইলে, হ্যাঁ। আহ্বায়ক কমিটি করে বেলানি না। আহ্বায়ক কমিটি আমি এবার ডাকতাং, হ্যাঁ। আর যার ফলে এই যে আমি কথাহান লাইনহান থাই মোটা। লাইনহান এন গাতা এহান, যে আমি এরে সৌতারে ধর্মীয় সম্পর্কে না বাগাইলাং নাই, তাহলে কিন্তু অনুভূতিহান খানি কমিয়া থাইলা। কিন্তু আমি যে মিয়াং এতাই, হুরকাং কালেত্ত, হাবিলে তা, তাঙর ওতা তামকরুইয়া, মিয়া সাবু আনিয়া, গরে আনিয়া পাঙরে, ওতা হাব্বি হিকে বেললা। এবার তে যে কোনো সৌ আগো সরগ দুবাই সারা সৌ দুবাই, তো তাতে তোমার তাতে পুরি তারা, আমার তাতে গাড়ি তারা, কতদিন পিছে আনকরে ওগরে সেই গুনলেও চানা পারোরাং। তোমার তাতে পুরিয়া নমিলা থাংতে, গাদা উনো, আমি তো দেখে নুয়ারোরাং। এসারে প্রশ্ন করতারাতে। হাবিলে তা, ওহাত ওই মাতানি থকিয়ে তা, সৌগই, যদি ওগর মুরে বুদ্ধি না থার, তাহলে ওই মাতরিতা, হায় হান্নি, আমার কিয়া পুরি তারা তো। কাটি দিতে ওহান, এ করেন না। না। হ্যাঁ। ও কিন্তু খানি করা অনেক। এতারে কিন্তু বায়াসড করানির কাজে উনিয়া, এতারে কিন্তু বায়াসড করানির কাজে উনিয়া, তাঙি বিভিন্ন ধরনের প্রলোভন দেখা যায় ইন্তারা। এতা তে প্রলোভনর গোষ্ঠী আনে, হ্যাঁ। আসলে তোমার। তে আমি, এরে আমার সৌতা এই কারণেই তারা তা, আমি সৌতারে প্রকৃত শিক্ষাহান দেনা, যে এসারে করানি থকিছে, এসারে করানি থকিছে। এবং সৌতারে এমনভাবে হঙকরানি যে মালক বাপকরাং কোনো ঘটনা, বাইরে যে কোনো ঘটনা অকহান ইয়ারি দেনার মতো পরিবেশ সিস্টেমে থাকে, পরিবেশ সৃষ্টি করিয়া মালক বাপকতা বন্ধুর মতো। হ্যাঁ, বন্ধুর মতো ব্যবহার করানি লাগতো। যেতা আইয়া ইমা মানে ওই শব্দ, ইমা আজিকা তে এসারে ঘটনা ঘটিল, বাবা আজিকা তে এসারে ইসে, হয়। ঠিক আছে, বন্ধুসুলভ আচরণ করানি লাগতো। যার ফলে ওগর কোনো অসুবিধা সুবিধা আমি মাতে পারতাং নাই। এহানই আর কি মি মাতানি চাইছিলুতা। এরে পথ এহান আর কি। আচ্ছা, ঠিক আছে। হাবিরে ধন্যবাদ জানিয়া মোর এবং থাকাত জানিয়া মোর আজিকার বক্তব্যহান ইয়ে। ধন্যবাদ জানাই সিনহা। যে দিক নির্দেশনা এবং মূল্যবান বক্তব্য আমার মাতানির কাজে আমি খুব